بفرمایید. بفرمایید. جان؟ نه خانم، اشتباه بیگیفتی قربان. نه خیر. چهار تا خانه اوشتره. چی؟ در آبی، در آبی. بله، خداحافظ. امره دیوانه کودیدی، اشان اینقدر اشتباهی گیریدی. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم، عمو جان، شیمی احوالان چوطوره؟ قربان شیمی. سکند کولی چکودن درم، خکاری می، بله، بله. الان روغنم بودن درم. چرا سفیدی لیست، بله، بله. کولی، بله، بله. بله، شیمی جا خالی، قربان شما. یک عده گروه بزرگی بامید ایه برای فیلمبرداری، برای از فیلمای چی که جیگا خوردنی بازی درن، چی با چه فیلمایی که بخواید بیگیرید اشان، بله، بله، ایسیدی. من امروز گرفتارم، یا الان مهمان دریمی. اما دقیقاً که هر کس دینه غریبه آشنا اوسنی اول بخوابونه که اما اشان ده غذا بزار شد. بله، ببخشید. خداحافظ، خداحافظ، خداحافظ. سلام علیکم، سلام علیکم، خداحافظ. وای، خسته باشید. بفرمایید. اه، تویی؟ مرده‌شور خانه سر منتر بنه. ای، من امروز مهمان دریمی، یا الله. چهار تا مرغانه فگیر. لاله تور. نره. تور، تور. آها. لال نبویه. آها. جان، نه، نه. شیر کورمه‌یم فگیر تی همرا ببر. یا دکن اوچه کده مرغلانه. ها، اوی مرغانه اشان فگیفتی. ترشی تره چکودن درم، با باقلا قاتوق کولی هم سرخ کوده درم. ها، ده، ها، دیدم چی زودتر جمع بکن ده. تنبل بازی بنه کنه. خیلی خوب، به سلامت، به سلامت. باش، باش. بفرمایید. پس تویی چی ده سر چی مر بیگیفته؟ ها؟ می‌بینی چی کونی؟ می‌بینی تو چراغ‌پوشی بنده نه‌یی؟ سر شانه بی جگه بده بی. خاک تی سر. باش، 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 زودتر بیه. اشه همه منتظر دیه، یک گروه فیلمبرداری، ننیم چی بلا قید بودن سر بابا یکی. مرتضی خانه تره بنه اشانه بابا دیه درو. وای، منتظر خانه بنم، ا تلفن کفش بوکوده. چیسه؟ اله بفرمایید. او، ببخشید، معذرت خوایم. خواهش کنم، من نشناختم، ببخشید، معذرت خوایم. خواهش کنم. جان، امروز نتونم مشکل کنم. ای الله، ماما فلان، ای مردم دیگه دی پول خرج کاخو. نه، نتونم مشکل کنم. اشان پیغام باشه، بس بدونم، مدعی باید گم بشه دیوار بند. چشم، چشم. بله. خداحافظ شما. خداحافظ شما. بفرمایید. سلام علیکم. الحمدلله. زای جان، امروز مریضم. نه قربان. نه، تا رختخواب خوفتیم. نه خیر. نه، اصلاً مریض، نه خیر. خوش رسید آقا. نه خیر، کسی نبوده. نه، نه قربان، هیچکی ای نیسه. نه، نه، امروز نه، امروز من مریضم، اصلاً تکان نخورم. نه، نه، امی مردانه، اونم مریض بدبخت. آنفولانزا کی باما دره، حتی مریضی چی که ده کوتاه خوست، نانم چی که آنفولانزا ده، اما نه که از خارجی هر چی خوایم بیگیریم، آنفولانزای ژاپنی، اجی چیزای خارجی دریم، ده بگره خارجی همی چیزی گیریم. بله، بله. نه قربان، نه، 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 باشه، چشم، چشم. حتماً تو می خدمت زنگ زنم. حتماً، حتماً. به سلامت، به سلامت. پس باشیم، اما ایه، اشنه، بفرمایید. سلام علیکم. جان؟ نه آقا، اتو باران نامده ده. پل بازه ده. من چه دانم یا، الان بازه ده، عیده ده، هم موتورسیکلت ده، ماشینه. نه، نه، اتو بارش نوکوده ده. نه، نه خیر، نه خیر. جناب عالی؟ او، از تهران؟ مگه ما یه هواشناسی میگه، برای جان؟ همی تلفنی که شمره فدا دره. بله، بله. نه، امان حرفی نریمی کی. باش، باش، اته ده آجا، اتو نرفته. الان فعلاً که ماشین تنه بایه. که تا شما از تهران تشریف باورید، شاید پل آب ببره. من چه دانم که ما ببخشید، عجب. خیر، خداحافظ، خدا. پس این موسم هواشناسی اوته راه خیلی باورسه، ایته خیلی به مفت بخوره. من نفهمم چی بدبختی بیگیفته دره امره کی. آخر می کولی دره سوزه، می کولی دره سوزه. ا کولی سوزه. اون زیر، اون شعله باور بیزیر، اون شعله. بفرمایید. سلام علیکم. جان؟ نه آقا، اشتباه بیگیفتی قربان. چی شماره بیگیفتی؟ خب من ننم، امی شمارم که من ننم که. من چه دانم آقا، بو شماره می شماره که نه. که خانه خواستید بیگیرید؟ بلند بالا چی آقا؟ انی اسم بوگو ده، پست قد بلند بالا چیه؟ بله؟ نه آقا، نه، اشتباه بیگیفتی آقا جان، اشتباه بیگیفتی. خداحافظ. آخر تلفن بیگیری تو آقا جان، اشتباه بیگیفتی. بابا، امره باش، باش. بفرمایید. سلام علیکم. به، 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 به. چه عجب، ماه رجب. امی هم حالا واسیدی. تی پیچه زکام دارم. نه خوبه. امروز اینجا همش چیز، مهمانای خارج، چیز داریم، تهرانی داریم. اگه یه گالبا نمی‌دونین که ریش بزی داره، تهرانی خاله ولی زمرد می‌زنه. جان، منم که، ولی چه دانم؟ اتو تهرانیدی، اتو چیزه، اتو چه پیرمرد دو چل کسته ببوسته، بله. تمام اونی پشم و پولی همه سفیده. جان، نه خیر، بومید ای ننم، اپلیکی مرده خوره گیر باورده. خیمه دوربینه، ننم چی، ننم جگاه خوردنی بازی بکنه، ننم چی بلا خواهی کنن سر باوری. هنگار من، شما چرا ناییدی؟ به تماشا داره. نه، نه، اونه نگیده، او حالا زنگ بزه میره. بگو من مریضیمی. نه، نه، اونه نبا گفتن زای جان. خودتی زکن اوسن بیه. تماشاییه. دستگاه‌های باورده داریدی. بله، توجه، تشت. جان، چشم. پس شیمه منتظرم ده. جان، نه هیچی شیمه امره ناوریدی بخوره. هیچی. خا ایته جعبه شیرینی کیک تورت از چی دره، خامه‌ای چی ازشن. هیچی، اخوان ده بون، باید هیچی ده ناوریدی. تره جان، خا ایته هندوانه هم فکر اب نده. نه، هیچی، تره به خدا. اصلاً تره می جان قسم، تره ارواح آقاجان، هیچی نوا آوردن. جان، باشه، یه سه تا از چی گیدی پیتزادی، اصلاً از گردی سیه گلسار میدان من فروشیدی. از اوشنم تا شیشته. باید، ها. چی من دست دادم؟ تره به خدا هیچی نره، من انتظار نریمی. تره به خدا هیچی. حتی اما شما رو خواییم بدونیم تره به خدا. نه، نه، هیچی، هیچی، هیچی. چره؟ دو تا نوشابه خانواده بدنی. کوکا کولا، بله، اوتم بسلوک. فنتوش، از ایسمان داره، ایته زرد، ایته سیاه ده اورمه. ها، ایته ازشانه. نه، هیچی، تره به خدا، هیچی، تعارف نکنم، هیچی شیمه امره باوری، به خدا قهر کنم شیمه امره. هیچی، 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 شیمه سلامتی، هیچی. نه، نه. هیچی نخی، هیچی نه. اما آوا خوردن دریمی، کولی چاکدن زکنی. از این کس زیاد نیه. فقط ها، میمانان شینه. سپه. بله. جان، ها، اوشان کوفت بخورید. ها، گل من، نیست. جان، ها، خیلی ممنون. خداحافظ. الو، ها؟ خب، واسه ایتا به موقع زنگ بزنی. چیزی فگیفتی کی؟ خاک تی سر دکنم، ببر پسده. نه، نه. نه، نه. امیره مهمان همون دره، هم شیرینی فگیریدی، هم پیتزا فگیریدی، هم نوشابه فگیریدی، همه ببر پسده. همه. پس نیگیره چی؟ خاک تی سر، په چه تو دنی؟ از سر بیده بشه دنبال ثواب. پس غذا پول دستن چی به؟ اگر ده، ها، بی ارزه. بوش، بوش. نه، همه فسده، همه فسده. اوشنه که خراب شده نیخوا، اوشنه تره که پس، ولی تو سعی بکن فسده، اجا آوردن ندی. ده داجا که آدم اصد نیکی. خاک عالم تی سر من دکنم زای.